माँ, माँ, तुलसी, ओ तुलसी। माँ। उठ ना बेटी। किस्मत वाले वो हैं जिनकी माएँ हैं। दर्द तो होता है पर जान नहीं होती। उनसे पूछो जिनकी माँ नहीं होती। लोरी सुनाती है, पलने झुलाती है। याद तुम्हारी जब जब मुझको आती है, आती है। चंदा सही मोर बेटी, हीरा सही मोर नोनी। तैं कैसे सुत गे सिवो तुलसी, काबर नहीं बोलस वो। तैं कैसे सुत गे सिवो बेटी मोर, काबर नहीं बोलस वो। चलो गा। ए, आज मोर तुलसी बेटी बोले कि काका तैं जब तक काम ले नहीं आबे, तब तक खाना नहीं खावंव अइसे के। अउ आज मोर रास्ता देखत होही बेटी तुलसी ह कि कतिक जुवार काका आही, तब खाना खावंव अइसे कही। चल, मैं घर में जाके पता लगा लेथंव कि भौजी हवे कि नहीं अउ तुलसी बेटी हवे कि नहीं। तुलसी, ए तुलसी, तोला का होगे बेटी? देख ना बाबू। तुलसी, उठ जा बेटी, उठ जा। वाह तुलसी, वाह, तैं मोला आज का बोले रहे तुलसी कि काका जब तक तैं काम ले नहीं आबे तब तक खाना नहीं खावंव, तैं आबे तब दूनों काका भतीजिन खाना खाबो अइसे कहिके। वाह तुलसी, वाह, आज ए तोर काका तोला आवाज लगाथे तुलसी, उठ जा तुलसी, अउ चल खाना खा लेबो तुलसी। बाबू। हाँ भौजी। तुलसी ला पानी पिया देतेस बाबू। ठीक हे भौजी, तैं पानी पियाय ला कहत हस, मैं एक गिलास पानी लाके तुलसी बेटी ला पानी पिला देथंव। उठ ना रानी बिटिया मोर। ए तुलसी, ए पानी ला पी ले बेटी। कुछ बोल ना, उठ जा बेटी। मोर सोना रे। तुलसी, उठ जा बेटी, उठ जा। तुलसी, उठ जा, उठ जा बेटी। भौजी, मैं एक काम करथंव भौजी, एक तो हमर तुलसी बेटी बचपन के माँ संतोषी के पूजा आराधना करत आथे तुलसी। आज मैं माँ संतोषी के मंदिर में जाके पूजा आराधना करके आ जाथंव। हो सकथे हमर माँ संतोषी हमर ऊपर दया कृपा करही, त जरूर हमर तुलसी बेटी हमर सामने खड़े हो जाही। भौजी, हे माँ संतोषी, आज मोर तुलसी बेटी मोर अंगना में पड़े, आज ओला मोर सामने खड़े कर दे माँ, खड़े कर दे। वाह माँ, आज मोर तुलसी बेटी ला खड़े कर दे माँ। ओ लोला तई झोलिया बनाए, ओ लोला तई झोलिया बनाए, ओ लोला धनवा। तुझला मैं जानू दाई, मोर पथरा के भगवान। तुझला मैं जानू दाई, मोर पथरा के भगवान। बोलो लाल झोलिया बनाए, बोलो लाल झोलिया बनाए, बोलो लाल। तुझला मैं जानू दाई, मोर पथरा भगवान, तुझला मैं मानो दाई, मोर पथरा के भगवान, मोर पथरा के भगवान। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै, नमस्तस्यै, नमस्तस्यै नमो नमः। वाह तुलसी, मैं आज तोला मोर घर में लायेंव, मोर घर में रहू अइसे कहिके, अउ आज तोला मोर घर में अइसे का मिल गय अउ काला खा हस, अउ आज तैं लाले लाल उल्टी करत हस तुलसी। कका, बाबूजी आ रहिस हे। हाँ। बाबूजी बिस्कुट ला दिस हे, ओ बिस्कुट ला खाए, ओकर बाद का होइस हे कुछ। भैया आ रहिस हे, अउ भैया तोर बर बिस्कुट ला रहिस हे, अउ बिस्कुट ला खाए के बाद में कुछू पता नहीं चलिस तोला। एकर मतलब बेटी, आज भैया तोर बर जो बिस्कुट ला रहिस तुलसी, वो बिस्कुट में जहर मिला के तोला खवा के चले गे तुलसी। वाह भैया वाह, आज तोर एक झन औलाद रहिस, हीरा जैसे तोर बेटी रहिस, ओला तैं जहर खवा के चले गेस। का होइस भैया, आज तैं जहर खवा के चले गेस ते, लेकिन ये दुनिया में मैं तोर सरी भैया आज तक नहीं देखे हों। ओ तो अच्छा हो गय कि माँ संतोषी के किरपा से हमर तुलसी बेटी हमर सामने खड़े हे। भौजी, बेटी तुलसी, चल बेटी, माँ मंदिर में जाबो, अब पूजा आराधना कर लेबो, ओकर बाद में घर वापस आ जाबो। करती हूँ तुम्हारा व्रत मैं स्वीकार करो माँ, मझधार में है अटकी बेड़ा पार करो माँ, बेड़ा पार करो माँ, मझधार में है अटकी बेड़ा पार करो माँ, बेड़ा पार करो माँ। हे माँ संतोषी, हे माँ संतोषी, हे माँ संतोषी, हे माँ संतोषी। सजन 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 मेरे सजन मेरे सजन, मैं वादा निभाऊंगी, मैं वादा निभाऊंगी, मैं वादा निभाऊंगी, मैं वादा निभाऊंगी। हाय। हाय। सुनत हस? बोल ना। आज तो मैं बहुत खुश हों यार। काबर? अब महू खुश हों, तोर लइका बर आहूँ कहिके। लइका बर आहस कहिके? हाँ। त मैं बोले रहेंव ते काम होगे? होगे। ते कहे रहे ना, तोर लइका ला जहर दे के मारबे, त तोर घर में जाहूँ कहिके। मैं अपन लइका ला जहर दे के मार देंव, अउ दूनों झन जाबो, अउ बढ़िया खुशी खुशी जिंदगी बिताबो। सही मार दे? हाँ। सुनत हस? हाँ। ते हा मोर बुध में आके अपन बाई ला घर ले मारपीट के निकाल देस, अउ अपन लइका ला जहर दे के मार देस। तोर असन हत्यारा, तोर असन पापी ये दुनिया में कोनो नइ हे का? ओए, चुप रह। तोर दिमाग खराब होगे का? अउ ते हा मोला अपन घर चल कहत हस, अउ कहूँ पर के बुध में आके महूँ ला अइसने घर ले मारपीट के निकाल देबे त? तोर असन हत्यारा ला चुल्लू भर पानी डूब के मर जाना चाहिए। ए कमला! जबान में लगाम लेके बात कर, कमला। तोर असन इंसान ऊपर तो ना, मैं खखार के थूकत हौं। वाह रे हत्यारी, वाह रे चंडाली। नहीं कमला, तैं मोला छोड़ के मत जा। मैं तोर बिगर जी नहीं सकूँ कमला। कमला, नहीं कमला, नहीं कमला। वाह रे हत्यारी, वाह रे चंडाली, आज मोर खेलत खात जिंदगी में आगी लगा के मोला ठुकरा के चल देस। वाह रे गंगा, वाह, मोर गंगा का कही? वाह रे कमला, आज ये गाँव के दाई दीदी भाई बहनी मन मोर ऊपर आज थूकही भगवान। वाह रे हत्यारा, वाह रे चंडाल, आज पर नारी के बुध ला आज मान के तें तोर लइका ला मार डारे कही। आज दुनिया, दुनिया मोर ऊपर थूकही भगवान। मैं का करूँ भगवान? वाह रे कमला, इही ला कथे कमला, का जाने ओ कमला तोर संग प्यार करे। सीता कलबाए ला घर ले निकाले। हीरा कस बेटी ला जहर खवाए। पानी कल बैला तेरा जमीन धाता। मैं तो पानी का सबैला फांदा के विधाता। मैं तो घानी कस पहिला फंदा गे विधाता, चारों मुड़ा ले भंगा गे। भरोसा नहीं प्यारा, ये दुनिया में कौन होई माँ? ये तो भैया के आवाज लगत हे, लेकिन ऐसे भैया ला का हो गए? आज पहली बार जिंदगी में, पहली बार माँ संतोषी के शरण में कदम रखे। और ऐसे का हो गए ते? आज भैया माँ संतोषी के मंदिर में आके आवाज लगात हे। ये भैया। भाई दरबार। वाह भैया, आज पहली बार माँ संतोषी के मंदिर में तोला देखत हों। ऐसे का हो गए भैया, तेमे आज मंदिर में आके ते आवाज लगात हस? मैं का मोर दुख ला बताओं मोर भाई, आज मोर से बहुत बड़ा गलती हो गए मोर भाई। वाह भैया वाह, बहुत बड़े गलती हो गए कहत हस। यही ला पहली ले सोचे रहते भैया, ते आज तोला ये दिन देखे के नौबत नहीं होय रहतीस। आज ते पर नारी के बुध में आके पूरा ते अपन घर ला पूरा ख्वार करके रख देस। वाह भैया वाह, तोर असन भैया तो ये दुनिया में नहीं देखे। और तोर असन भैया ला तो चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। ते सोचे होबे भैया कि आज मैं कमला के माया जाल में फंसे के बाद में मैं अच्छा कमला के साथ में खुशी खुशी जिंदगी बिताहूं, ऐसे कहिके। लेकिन आखिर में तोला का मिलिस भैया, का मिलिस? भाई दरबार। हाँ। मोर तो गलती हो गई, मोला एक बार माफ कर दे। वाह भैया वाह, आज ते मोर से माफी मांगत हस, वही ला पहली ले सोचे रहते। ते यही ला कहे गए भैया, बिना विचारे जो करे और सो पाछे पछताय, बिना विचारे जो करे और सो पाछे पछताय, काम बिगाड़े आपने और जग मा होत हंसाय कथे भैया। आज तोला ये दुनिया हांसत हे अऊ ते मोर से माफी मांगत हस। आज तोर एक झन औलाद रिहिस, हीरा जैसे तोर औलाद रिहिस, ओला ते जहर खवा के चले गेस। सीता जैसे तोर बाई रिहिस, ओला घर से मार के निकाल देस। वाह भैया वाह, अब आज ते माँ संतोषी के शरण में आके माफी मांगत हस। हाँ मोर भाई, ये एक बार तो मोला माफ कर दे मोर भाई। भैया, अगर तोला माफी मांगना हे, ये बैठे चार समाज गंगा अऊ ये माँ संतोषी तोर सामने हवे भैया, ते उकर मन से माफी मांग ले भैया। भाई दरबार, ये माँ संतोषी मोला माफ तो कर दिही ना मोर भाई? हाँ भैया, काबर माफ नहीं करही भैया? तो सुन मोर भाई। हाँ। अगर माँ संतोषी मोला माफ कर जाही तो मैं तर जाहूं मोर भैया। यदि कोई नहीं माफ करही तो ये मंदिर में खुरच खुरच के मर जाहूं मोर भाई। ठीक है भैया, माँ संतोषी के शरण में चले जा और माफी मांग ले भैया। मैं मंदिर तक कैसे पहुँचों मोर भाई? आज तो मोर दोनों पैर नहीं चलत हे मोर भाई। भैया, आज माँ संतोषी, जैसे ते करनी करे हस, वैसे तोला आज फल मिलत हे भैया। लेकिन माँ संतोषी के सामने हवस, उतना दूर से जैसे आए हस, वैसे ते माँ संतोषी के शरण में चले जा भैया। ठीक है मोर भाई, ठीक। मोला बेटा, मोला बेटा कहिके बुला ले वो महामाई, तोर गोदी मा खिला ले वो मोर रानी। मोला बेटा कहिके बुला ले वो महामाई, तोर गोदी मा खिला ले वो मोर रानी। तोर सिवा कोनो नइ हे मोर, तोर सिवा कोनो नइ हे मोर, हो गई हे कलाई। मोला गोदी मा बया ले दाई, मोला बेटा, मोला बेटा कहिके बुला ले वो महामाई। तोर गोदी मा खिला ले वो दाई। बोल के माँ तुझे बुला ले वो हमारी, तोरी गोदी माँ खिला ले वो मोर ताई। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके, शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, नारायणी नमोस्तुते। बोलो महामाया माई की जय। वाह, वाह। तैं धन्य हस माँ, धन्य हस माँ। आज मोर सारा गलती माफ कर दे माँ। तोर एहसान ल मैं कभी नई भूलों माँ। भाई दरबार। हाँ भैया। मोर से बहुत बड़ी गलती हो गे, मोला माफ कर दे मोर भाई। भैया, ते आज अपन के छोटे भाई से माफी मांगत हस। तोला मैं पहिले बता चुके हों भैया कि ये बइठे हे चार समाज गंगा, दाई दीदी, भाई भैया मन हे, उंकर से ते माफी मांग ले भैया। हाँ मोर भाई, ठीक है मोर भाई, मैं माफी मांग लेथों। देखो दीदी हो, देखो भैया हो, आप मन के सामने हाथ जोड़ के मैं माफी मांगत हूँ, मोला माफ कर देव। आज के बाद अइसन गलती दोबारा मैं कभू नई करूँ गा भैया हो, कभू नई करूँ गा दीदी हो। भाई दरबार। हाँ भैया। लेकिन मोर कमला कहाँ हे मोर भाई? ते कमला के बारे में पूछथस भैया? मोला तो कमला के बारे में पता नहीं है भैया। ऐसे, कोई बात नहीं, पर मोर गंगा ला तो ते जानत हबे मोर भाई। हाँ भैया, ते भौजी के बात करत हस। हाँ। भैया, आज तुलसी बेटी जिंदा हे भैया, अउ भौजी मौजूद हे भैया। का बोलत हस मोर भाई? हाँ भैया, त अगर तोला विश्वास नहीं होही त मोर घर में चल, मोर घर में तोला भौजी अउ तुलसी बेटी जरूर मिलही भैया। तुलसी जिंदा हे? हाँ। अरे तुलसी ला तो मैं जहर दे दे रेहेंव, तुलसी जिंदा हे कथे, वाह भगवान, इही ला कथे मोर भाई। अरे मारने वाले से बचाने वाले बड़े होथे। वाह भैया। लेकिन ये एक बात है मोर भाई। हाँ। ओ कमला बाई हत्यारिन, आज मोर खेलत का जिंदगी में आग लगाइस, आज मोला बिगाड़िस। आज मोर गांव के मोर कोई भाई ला मत बिगाड़े मोर भैया। ओला ते धर के ला, कोन मेर हे, ओला दूनो भाई मिलके ऐसे सबक सिखाबन मोर भाई। ठीक है भैया, ते बोलत हस, मैं कमला बाई ला खोज के तोर सामने लाके खड़े कर देथों। जल्दी ला मोर भाई। अब मैं वो कमला बाई ला कहाँ खोजों? अब भैया बोल दे हे कि भाई ते कमला बाई ला कैसे भी करके खोज खुजा के मोर सामने लाके खड़े कर, ऐसे कहि। अब मैं कोन ला पूछों, कोन ला? हाँ, लेकिन ये देवी हवे, अगर हो सकथे, काबर वो एती वोती घुमैया आदमी हे, ओला पता होही त उही ला पूछ लेथों। अरे ये देवी, हवस का जी? का ए गा? अरे वो कमला बाई ला जानथस का जी? हाव, जानथों ना। अरे, कते डहार हवे जी? गली कोती तो जात रहिस गा। गली डहार? हाव। कैसे गोठियाथस यार? मैं गली कोती ले अभी आहों, मोला कोई कर नहीं दिखिस। अउ ते कथस गली कोती घूमत हे कहिके। काकरो कर बइठे होही, देख ना गा। अइसे? हाव। चल ठीक है, मैं अउ वही गली में जाके कमला बाई ला पता कर लेथों अउ कमला बाई ला भैया के सामने में धर के, एला मैं एती एती खोजत हों, अउ ये कमला ला देख, यहाँ कर खड़े हे। लेकिन एला अब कैसे लेगों भैया के पास में? लेकिन एला तो आवाज लगाएच ल, अरे ये कमला। अई, तोला कथे का या? देखा तो नोनी हो, मैं हा कमला ल चिल्लात हों, तुमन ला कहाँ, अरे ये कमला। जा ना या, बलात को सुनते हो। अरे आगू डहार ले आवाज नई आथे, पीछे डहार ले आवाज आथे, मुड़ के देख। अई, ते कोन हरस गा, मोला काबर चिल्लात हस? ते मोला कहाँ चिन्हबे? कभू देखे रहिते ना, तब चिन्हते। अउ महूँ तोला कभू नई देखे रहेंव, लेकिन अब देख डरेंव। ए बता, कोन गाँव रथस? मैं तो इहें च रथों गा। कहाँ? ये धनगांव में? ता? बड़ विचित्र के बात करथे, महूँ धनगांव के हरों, आज तक एला देखे नई हों। अउ वो हा धनगांव में रथों कथे, ये बता, ते पहिली कहाँ रहत रहेव, नया नया दिखथस? डौंडी लोहारा में। डौंडी लोहारा में? त के दिन होही इहाँ हस ते हा? वो तो महीना भर ले ज्यादा होगे गा। महीना भर ले ज्यादा होगे, है नी? तोला डौंडी लोहारा में काकरो घर नी दिखिस होही बिगाड़े बर। ते आज हमर धनगांव में आके हमर राधू भैया के घर इतना सुख सुम्मत से चलत रहिसे, ओला पूरा नाश कर देस। कैसे? ये दई गंगा जल, कैसे देखा तो जी, वो गंगा जल बना दी। आउ खरामी दई, हमर का गंगा जल हवो, मल नहीं पूछे, कोका नहीं पूछे, आहूं तहान लुगरा दे लगी कहात रहेस होही। हाँ, दे दे ओकर गंगा जल, लुगरा उगरा दे दे, अउ एक आध ठन। एती आ, दे। तोला का होगे कथों, ते हा काबर मारत हवे? त ते आथस के नहीं आस? मैं नहीं आंव दई, ते मारत। कि मैं आंव? आव। चला। एती आ। त ते काबर मारत हस? एती आ ना, तहन बतात हों तोला। आज तोर असन नारी हमर धनगांव में हो जाए, ते हमर धनगांव में कइसे? अउ का बिगाड़े हों, काबर मारत हस का? आज तोर कारण तुलसी बेटी अउ भौजी अब कतना दर दर ठोकर खा, प्यारी। तुमन ये बताओ दाई हो कि अइसन बाई ला हमर धनगांव में रखबो का? काबर अगर हमर गांव में रही ना, आज राधू भैया के घर ला बिगाड़िस, कल चल के काकरो घर ला अउ बिगाड़ दी। ओकर से अच्छा एला हमर गांव में नहीं रखना है, एला हमर गांव ले निकालना जरूरी है। सही सही बता, ते काकर बुध ला मान के, काकर बात ला मान के ते राधू भैया घर ला करे हस। मैं काकर बुध ला मानूं ते में? अइसे, ये सारी करनी ओर हरे। सही सही बता, काकर बुध ला मान के ते अइसने काम करे हस। मैं काकरो बुध ला नी माने कहात ना। काकरो बुध ला नहीं माने, सच सच बता। अइसे गोठियाथस गा? मैं काकर बुध ला माने ते में? चल ठीक हे, ते मतलब ए तोरेच करस्तानी हे, ते अपन मन के राधू भैया घर जाके ओकर घर ला पूरा नाश करेस। अब ये बता, जो कनिहा में करधन पहिने हस, वो करधन काकर हे? मोर हरे। तोर हरे, सही कहत हस? त कइसे झूठ बोलहूं? ओ मोर महाप्रसाद बइठे हे, पूछ, हमन गोदी माटी में कमा नहीं आ। कदे हरे तोर महाप्रसाद? वाह दे। भैया, त? हवो, कदे हरे एकर महाप्रसाद? हव, दुनों मितानिन गोदी माटी में जात रहे हो का? अउ ए करधन ला ले हो का? ते तहू मन गे रहे हो का? देखत हस तोर महाप्रसाद के चाल ला, भौजी के करधन ला पहिने हे, अउ वो मोर करधन हे कहत हे। ये बता, चल ठीक हे, तोर करधन हरे मैं मानत हों, लेकिन मोला इतना ज बता दे, वो करधन ला कतिक में ले हस, तब तो मानूं कि तोर करधन हे। चल बता, कतिक में ले हस? त हम कतरो में लेन, तोला का करना? हाँ, अगर तोर करधन रहतिस अउ ते खुद जाके ले रहते ना, तब तोला पता रहतिस करधन के रेट, कतिक में ले हस ते हा। वो करधन तोर कनिहा में शोभा नहीं देथे, वो करधन निकाल। भौजी के करधन ला पहिन के मोर करधन हे बोलत हस, करधन ला निकाल। त कइसे मोर कनिहा में नी जचत हे? निकाले ल कहत हों ना तोला करधन। त निकालत हों त। चल निकाल। अब ये बता, करधन ला दे रे। अब भैया तोला 10,000 पैसा दिस, वो पैसा कहाँ हे? वो 10,000 पैसा कहाँ हे? कहाँ के पैसा? कहाँ के पैसा? सही सही बता, कहाँ के पैसा मत कह। दरबार भैया। अरे का होगे जी? 10,000 ला अपन भाई ल दे हे गा। अइसे? चुप रे दोगला, नहीं दे हों। दोगला। सही बात हे, वो बिल्कुल देवी देखे होही, काबर एती एती घुमैया हरे, अउ महूं देखे हों कि 10,000 पैसा ला तोला लाख लाख दे हे। अउ कहाँ के पैसा? वो पैसा कहाँ हे ये बता। नहीं जानों। नहीं जानस? कोन ला दे हस? अउ कहाँ करे हस वो पैसा ल बता। नहीं जानों का। नहीं जानस? तोर भाई ल दे हे कही के बतात हे, अउ ते नहीं जानों का? सही बात हे, तोर भाई ल दे हस कि नहीं दे हस? दे हों। दे हस ना? कइसे अब सच उगलत हस, पड़त हे तब। एक काम कर, तोर भाई ला बुला अउ वो 10,000 पैसा ला वापस कर।